Ndimba de gatomene ntela fwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafwana nente magafwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatomene ntela fwana na ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba de gatomene ntela fwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafwana nente magafwana na ye nianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kitagwako. Ndenge. Kiambote, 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 kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kitagwako. Ngwilo, ngwilo wa ngwilo. Tutondele. Kiambote, kiambote, kiambote kwa yeno onsono, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote kieno. Twizidi diaka mu lumbu kia unu kia sabala, vava nsanda, i fulu kieto tumokenenanga, i fulu tulutisilanga ntangu eto, wola imosi vava tuvwandanga mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga nkaka zeto, ndinga eto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E kiaki i kieto, i ndinga eto yayi, i dina vo tukwizilanga na mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo iluvene kiambote yeno onsono, nkangu onsono kuza kutulanda mu wola yayi, ye nkangu onsono kuza kutulanda o kulunima, kiambote, kiambote, kiambote kieno, kiambote kikilu. I dina vo mbote zeno kikilu, mbote, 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 mbote zeno zayingi kwa yeno onsono. O vava unu tumokena diaka yo mameto Nkenge, mama Nkenge, yani twinina yani, kani kovo kala mumwene ko muna foto ina twatudidi, mpasi vo lwazaya vo live tuna yau unu, kansi una vava, yani diaka tumokena yani, mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga kudivwila, ndinga eto. E yayi ndinga kikilu moto, tula ntoma yo zolanga, yau kikilu ntoma mwenanga vo ngita yo vova, ngita kudimona vo i va fulu kiame kikilu ngina. Va fulu kiame ngina, i dina vo e yayi ndinga kikilu. Yambula kwani, ndiona mwenanga e Kikongo nsoni, mantadidi mani, mono. Mono Kikongo kikilu, toma kio tuta. Tuta, ntoma kio tuta, i dina vo Kikongo kieto. Kwa yeno onsono, kwa yeno onsono wana ndumba yo wana matoko, lumonange nsoni za vova e Kikongo, malutadidi. Malutadidi, o unu kiaki yenu lutamona vo iyo ndinga, ndinga nsoni. Kansi o mbazi, bosi lukudiyuvula, bosi luvova vo, nki kialongokela e ndinga eto ko. I dina vo, unu twizidi diaka vava nsanda. Mu YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, tuna mwamuna mu Facebook, lutuvavila mu malongi ma Kikongo, i vava ngina, ngita luta wau ngita vova, lwenda, mpasi vo lwasonama, lwalanda, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno onsono, lumbu kia sabala, kiambote kikilu kwa yeno onsono, o Tata Nzambi katulundanga kaka yo makanda meto, katuvananga mwela, katuvananga e mavimpi manunga muna nitu, mpasi vo twiza salanga kaka e salu kieto kiaki kia mwange nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo landa landidila, ngizidi kwa mama Nkenge, mama Nkenge, kiambote kiaku. Kiambote kiaku e mama Masamba, tutondele, tutondele diaka koko Brésil, kiozi kinako, o yeto ku Suíça, sia vo kiozi, oyeno kiukusa, oyeto kiozi, nga yeto tuna mu, tutudidi kwa kuna ku tulu nga tufwe, o, kuna mbashi. Kiozi kia sia mona muna nanu tuina sia vo. Giotela nduka giotela nge. Nga muna tempo a sivu muna Kongo dieto dia Ntotela. Wambele va giotela, ntudi dia onzaka. Akina vo o musi Kongo aonso wakubama kekalanga, vo veno kiuvu, fwete kio vutula. Então, akina vo yakubama kwame kaka nkalanga, e ki fuku, mwini, diza ku ntangwa konso kuna dijila, yakubama ngina, i dianu ngina yo yeno, e yuvu yeno lukumpana, bosi nteza o vutula, muna ngolo za yani Nzambi eto, o Mfumu Lulendo, Nzambi a Mpungu. Kita kuwa diaka ko, alô? E mama Masamba kuna Brésil. Vingila nkete, yau vaikidi. Zeko ki keti talu. Ke diambu ko, ngina vingila. I wau uvanganga vo, i live yayi sia vo, divovele sia vo, en direct, ye vo divovele vo, sia vo, monana yo, monana na kutumona ivanganga o igweto. Ozengukini diaka, sia vo, i teknolojia yoyo, sia vo akulu eto, i wau kikilu belongokelanga o mambu, yeto mpe tunalanda. I wau, i wau kikilu. Lundoloka, lundoloka, e internet, ola zankaka, mambu ma kizowa kikalanga mau, muna ola yeto tuta mokena yani, ola kamwene vo maladi ma ndeke se ke gansi kobwa. I dina vo, ke lulandi ko, vo lumwene vo muntu kena vo diaka ko, luvividila kaka bosi kevutuka diaka, internet maladi ma ndeke ke gela. I dina vo, tuna vava nsaka za aleke, muna Kikongo, nsaka za aleke. I wau wo kikilu. Tuna vava, landa landidila kaka mwamu moko kieto, vava nsanda, muna Kikongo, i mwau twinina. O unu, e ntu a diambu tukala wau kikilu, tuvovele kapu, tuvovele o unu, kitadidi vo ntima mbi, ovo mavanga mambi, kweyi metukanga. Mavanga mambi muna muntu, kweyi metukanga? I diambu kikilu tuvwandidi o vava, i diambu kikilu tuvovela o unu kiaki, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tufwete vovelanga o mambu mana meta vangama vana fulu tuvwende, vava nza ya onsono, kadi o vava nza ya onsono, va fulu kia onsono tuta kwenda, tuta mona vo mambu mambi saka kaka meta saka. I dina vo tufwete dio vovela ntete, nga mambu mambi emomo, ovo e ntima mbi, e mambu mambi muna muntu, kweyi meta tuka? Mama Maria, vo lenda kutuvovesa ntete muna una ngeyo zaidi, muna nzailu zaku, muna mayela maku, muna ndwenga zaku, utuvovesa ntete fioti vo, e ntima mbi, ovo e mambu mambi muna muntu, kweyi metuka? Mvovo kwa ngeyo wina. Ingeta, ntondele mama Masamba, muna kumvana o mvovo. O mambu mambi, o ntima mbi, ke kindoki ko, e kindoki lekwa kiankaka. O mavangu mambi yo ntima mbi, lekwa kiankaka. E kuma kinina lekwa kiankaka. E mpasi vana zisakidi, o wantu mpe o mavangu te masakidi. O zola se nkatu diaka, akiakalanga e nzola, o mwana mbunzi aku, o mwana mpangi aku, mwana aku. Nga yandi otukidi muna vumu kiaku. O unu abakidi o mwana mpangi aku, yevo mwana yitu kiaku, se mbundu aku. Se yandi ogiansi kovangisa e salu ya ngolo, yandi se i boyi diaku, yandi kutu kuntangisa sikola ko. I mavangu diedio diaka diambi. E diaka diambi, alambidi o madia maku, amwene vo nzenza zilweke, oswekele. Kuma kadi ke badi o madia maku. Ekolo ankaka zeto, kayana bakayananga. Kana biaketeke, na biawo vene. O unu kiaki, o wantu kutu bena fwa, o muntu ofwidi, kaveno lekwa ko, kansi kina kefwa o muntu, o wantu bavaikidi yo mavunga, yo madala, e wau kutu kuna Kongo ya Mwene kana katafare bebokelelanga dio. Kansi o muntu akakedingi o moyo, kevena muntu wamonekenenge ko, o muntu akena muna mpasi kebamonekenenge ko, mavangu mambi o mamana. O ku Mputu, seguro bevanganga, assurance, o kontadila muna muntu ankaka nkatu. E nzimbu zaku zino vananga e nsuka ngonde. Vo yelele, o yo ababongele, bafitidi e nlongo. Wau yeto kuna nsi zeto yeto abantu, ketuna espoir kiakina ko, gitu, yevo wana, yevo e familia kaka, yevo akundi mpe. Balenda kusadisa. Kansi o wau, e kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ekolo kiakalanga yeto awonsono. Nubundikidi, nwele kukisa o muntu. O unu, konso muntu vana fulu kiandi, savo konso muntu vana fulu kiandi, muna français, chacun pour soi, Dieu pour tous. Kembote ko, o zola una twakalanga kwau, nkatu diako, mavangu mambi nkatu. Ekolo kiakalanga o mama kasidisisa, o mono mbe yagiange tongo muna nzungu. Mavangu mambi o mamana. O mama kekwiza, o nsuni mosi ukondelo. Kansi o wau o mwana, wana, yevo wana belo. O wivi, diambu diambi. Kansi diambu dio dia wivi dita kwizila mpe kwayingi. Kondwa kina bavanga. Kondwa mbuta balenda kubasingikila vo, e dio vanga yambula kiokio diambu. Amwene o mwana nkwaku uta vange diambu diambi. Em vez wanlonga nkatu, nwotsha, o ndio tukuta o mwana ne ngandie. O muntu ambi, diambu diambi uta nungunwina o mwana nkwaku o nwa. O wau vo i waku ovangidi wo, nani okunungunwina nwa? Longa o mwana nkwaku uta vanga, wene muna nzila uta vange diambu diambi. Unlonga vo diadi diambu ke diambote ko, nzeye wo mpe vo wana kaka, vovesa ke kuvovesa, o nge ku mama me ko, ku papa ko, umvovesa vo mono i ngwaku, o mono i se aku, wazola yevo mono i mpangi aku, wazola olembi zola, diambu uta vangila ke diambote ko. O mwana, dina kegwa, o Nzambi umwene vo ndiona o mwana longa, unlonge. Kansi vo kunlongele ko, o muntu ambi, kuma una kwenda vovela kuna nima, i kimuntu kiambi kina. E kimuntu kiambi diaka kiaka tuna kiau. O wau kutu wagiangula, o mbunzi ame akafwidi, o mono wau, o nkaza ndiona o mbunzi ame, kafwete vaika muna nzo yayina. Kuma kadi nzo ame o mono. O mono, dina kedi zolanga o nkwaku ko, kuvangi ko, vo vanga dio kaka, umvodia nkanu. O mono wakina mfwa, yevo mono nkaza ame vo fwidi. Yavaikiswa vo si nzola o, kizola ko, mavangu mambi. O mavangu mambi diako mama kakamene na kaka. Twavutukila nga ngai uvozu. O mfete titi muna nzila, mavangu mambi. O kitu kiame okotele. Mono oyu. Ii, ngwa nkazi Antonio Wanyando kotele. Muna mpasi kati, bendelo diuka. Aha, muna mpasi kati, wizi vo tumpuka diambote, diambote. Muna maonso. Kizeye ko, o wantu beta ma masini. Batusingikila o mvovo, kadi o mvovo vutu kamita vutuka. Batusingikila. Sha vo nge timo tuka timo anganga kabo wavaikidi vana ntumba. O wizi vo tumpuka. I wo kadi tukele vova vo. O ngwa nkazi Antoine, kizeye ko keti na, kita kugwa ko, tala ntete micro miaku, vo miaka zibuka mi. Ke mono ko ntangu yeno, ntangu kuna nzila masini, kadi ngita mone micro, na zonda yi, wa ino, usisiti, bilili. Tata Daniel, utusingikila koko nzila masini, mazu meta kuvaikila. Ke kuna nkanda ko, zuka, wenda kwaku. I yoka, tukele mokena vo. O vava tuta vovela e ntwa diambu, ovo kapu ketu tuta vovela vo, e mavangu mambi muna muntu akwe metukanga. Yoka ka, tuta mokena mpasi vo twazivanasana kaka e ngangu, mpasi vo twaziula kaka o meso makwetu. Twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tuta landa landilila kaka koko nima a ntangu eto. E diambu diankaka mpe diaka dita toma vangama vava nta ntangwa. O muntu vo kondelo diambi, oyantikidi kwenda kumbwa. Ovo ndioyo molo, ovo ndioyo kezolanga sala ko, ovo ndioyo ena kingandi, okumbilu. Kansi vo una yau mpe, ovo e mbwilu, uta moneka e mbwilu. E mbwilu vo utamoneka zau mpe, kumbwa kaka okumbwa, wafwa kutu unu mbazi kila. Muna lekwa yako vwidi, muna kiufuta kiako, kanti ofwa unu mbazi kila. E kuma, o yeto wantu, twinina e mavangu mambi ma mpila yoyo? Mama Nkenge, utuzayisa ntete. O mambu bevovanga kwendi bakila kwa kutu kwandako, o mono e kanda diame, bambenga, kuma kadi nzo yatungisa kuna Kongo, aya bazeye Mbanza Kongo. Edia o ngwa mia mbuta kikilu wutidi ngudi mosi se dimosi yo mama ame. Ingyele kumbaka se kefwa se kekwenda, yalwaka muna Kongo. Ngyele yandi kuna nzo ame. Ngina vane lete, ngina kundikile ya ine lumbu. Wakavutukisa kafuluka. Mono kwandi kutu se kesibanga. O mono yantungile nzo, o mono mama ame, mono mosi kaka yawutuka, kuna kwa mama ame. Twangole twawutuka, o mosi wafwa muna 21 ma mvu kakala. O mono, mono mosi kaka ngina. Ntu, intungidi e nzo, oyandi wana 11 kawuta, ke vena muntu wantungila nzo ko, mono intungidi e nzo. Wizidi kuna nzo ame, imbokelese. Mvaikidi yaiza, nza kungwana vana seka, yandi okinanga. Yandi ovovanga nge vako na zangula o moko, Nzambi una kungwa unu ke nza balo. Vo vuna ngita vuna kantumba. Una vovo wau. Akina vo mono menga mame, matia mekalanga. Kiakine lumbu Nzambi untwikidi o luvuvamu. Mbokele o muntu yo guarda. Mbokele o guarda, mbokele o muntu okumvangilanga o mambu mame kuna Mbanza Kongo. Nuvu nuza tala ko mama wau kina keta, kina vo, nki keta vanga. O wakia filimara ko. Se avo, oyandi ke kawanga ko, yeto tukotele muna nzo akina vo nzo a simende. Se avo batala wau, yandi okinanga, yandi osibanga, o wana, e kitu yandi kutema ko, bele ke basadisanga ko. Oyandi yo wantu anga kakala kwandi kwenda bakinge wantu anga. Una kunsiba. Mbi, e diambu kavanga mbi. Imbakidi ngyele kumvutula kuna nzo andi. Kansi tuka dia yenda kumvutula ya mambu yavova. E sambu kiaku ke kikumbaka ko, nge kivutukila. Dizolo o wete vo o mono. Mu kiufuta. I mwana nkento kansi mu kiufuta mvangilanga e salu kiame tuka kileke. O mama ame kazeye soneka ko, ntangidi, nkitukidi o nkento ngina, lulendo nkalanga lwau kuna kwa mama ame. Mu kwanga, mu ntolola zambu waki nsanzukidi. Kansi kimpala, mwe maketo muna vumu yeto, yingi, ke mono kaka ko, twandonga twina. O maketo, o yeto tuna vo tulenda vova vo yeto tuna tutavangama, kimvwama ko, kansi ngina vangama. Se avo, e família, kibakila akundi ko. E família kaka, maketo kikilu, na kumwene keto kikilu dia kimbona meso, ke sia ko basamunwini. Dia o mono, mono mosi, dia kimbona meso, o mu mês ya agosto wa mvu wau, o mambu mo mavangamene. O mu agosto wa mvu wau. O ngwa ami a mbuta visi kanima. Una kunsiba. Diambu diambi. Mavangu mana. Iki akina e kindoki. O mono inkwikidilanga o mama kindoki mana mevo mekwangi. Kindoki. Eki ako mono i mavangu mambi. O mwana mbunzia kwa nsambidilanga. Ainda mais, yandi utakuvanga o wete. Yandi utakudikila, kayizi kuwana se fwa se kwenda. Ubakidi, oyandi okuvana e nlongo, oyandi okuvana e proteína kiki. Madia mambote. Onge yende ye vitamina C. Onge yende, owau wafutumuka nde. O muntu ndiona utakuvanga e mbi, se yandi se vanga nge. Utakuvanga o wete, se yandi se vava o vanga e mbi. Mbi ye aina. I wau okwandi kikilu, otomene o vova, o ntima mbi, ovo mavangu mambi, ke mena kaka kwa bakundi ko, ke mena kaka kuna mbazi ye mbazi ko, kanti muna kati kwa makanda meto mpe, i mambu momo kikilu meta toma vanga. Ikalanga vo, o muntu, vo una kiau, moneka omonekanga kiau, e kiakete, olendi vana kwa makanda, ntangu zankaka, zola bekuzola kanti nzola yaina mpe, ke ya ntima kikilu ko, nzola kunsa ditu kwandi. Kadi, e lumbu kakokala vo okondele vo kina kiau ko, kina ndendi kuvana. Okitukidi vo mawonsono mana wavanga. Kamena diaka kutu kaba mwene mo diaka ko. Kanti edia dine diambu kaka diambi nge ovangi muna ola yaina. Ovo kondo kondele. Kuna kia umpete. Okondele kwaku kanti, bevova kaka vo, o yani kutu madia mwini, ke kayanga ko. Yani madia, lose lwa wantu ke talanga, sola ke solanga. Kanti o madia una vana, ntangu awonsono, ntangu zankaka yani kutu, akange vumu kiandi, kanti katwikila e kanda diandi. O bankaka kutu bekalanga vo yo wana kawutidi, uta kubavonde nzala, basi kaka vo kakangisa, katwikila e mpangi zandi. Kanti e mpangi, e makanda, ke beta kutuvana kikilu ko vo batuvutudila o matondo. Uwa kaka mambu mambi yambi kaka kutu meta kulandila kunsi. O kingandi kavovele, o kingandi ukutwile mpila ya. E kuma, o yeto wantu kikilu, ke tuta bakisa ko vo o muntu, kani kutu kakaidi vo mpata 10, mpata 10 kakaidi. Zayanga vo muntu ndioyo ayona, vana kavitidi sumbila vo e kiuma kani kadia, kanti vo, o, yeka yakayana ye mpangi zame. E kuma, o yeto wantu ke tulendanga tondela ko muna o wete, o muntu keta kutuvanga? Weyo lenda kutuvovesa, e ukangwa o untu, uta kutulanda. Se avo, ntondele muna kutuvovesa, o kumvovesa, e mama Masamba. O mambu mena ovova, o kaya ke kayana ko. Kansi o yeto Akongo tuzolanga se avo, tuvewanga kaka. Tuvewanga kaka. Yevo, mpasi vo yeto mpe ya katuvananga. Twavananga kina kibakilwanga e peixe. Mpe twavananga e peixe. Nkatu. E tuvaninanga e peixe, twavananga e kina kilowelwanga, o muntu kabakanga e peixe. Masika. Kansi kana tuvangidi wo, nkenda. E kinsanga, ngita vovo, e kinsanga kiame kina bwabula muna meso. Kuna Ngola ntangisi kala wantu ayingi e sikola. Nsadisi kala wantu ayingi muna vumu kiame. Muna kanda diame. Mbwene kala kikilu, ngiambwidi o wan'ame, o wan'ame luzingu lwambote bena lwau. Kansi, mbote kutu yavana o mwana a yitu kiame, ke mwan'ame. Mbote kutu vo, e feria ya mvezi kingende kwenda vunda ngonde mvimba, nkayidi vana ndambu vo, lumbu 15 kaka nkwenda kuna mbuyo wan'ame, e lumbu 15 eyayi, ngenda kuna Ngola, ngenda tala e yitu yame. Kansi e tondo nkatu, e tondo vanze yayi, oyeto Akongo, oyeto tuna kwa kututwele kwanda. Kansi mpe kikwikidi kaka oyeto kaka, yo vana fulu kwandi. Ondiona una kiau ke monekenwanga ka muntu wambi. Ondiona tuko tuko kuna nzo andi kutu ke kukwendwanga ko. Kansi avo se yabakisa kuma wantu bekitukilanga wantu ambi. Neso mono ya e lumbu se i muntu ambi muna Kongo, kuma kizolele diaka yitu ko. Kizolele diaka yitu ko. E yitu yame, muntu awonso no e yitu yame. Aya bazebela muna Kongo, tuna bebi. Yitu kiame, kuna vana zandu yana kumbakilo lau. Yitu kiame. Nkwa nsunki, yitu kiame. Mivi mia Mbanza Kongo, nkwenda bakanga, ngina kubavana e salu. Ke beyiyanga ko kuna nzo ame. Bena vanga e salu, bafiti luwele. Kansi mwivi. Então, o wolo mpe lekwa kiambi. Mavangu mambi, o wolo. O muntu awonso una o molo, ntima mbi kekalanga, o ntima loko. Lokokela, ke lokokelanga e lekwa kiangani. Onge muntu kuna nukine. Ngina yo muntu wandomba e telefone kuna Mbanza Kongo, vo yansumbila e telefone. Kena kwandi ye nzimbu ko, mono nsumbile kizowa. Ovutula e nzimbu nde, e salário ansi dio au. Keina ko nge ke ukwaza ya oko kwa telefone yo wabaka e salário keina asikila lokokela. Olokokelele kwandi e Samsung kingandi ovava. O iPhone kingandi oyo mono kina ku Mputu kina yau ko. Ina iva ikidio wa ko kuna kiau ko, e kuma olokokelanga. Wankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku, kiambote tutondele. Ndolo kwaku. Kita lenda tanga o mambu meta vioka ko, mambu kete kwingi. Onge uta tanga, tanga nga wavana nge mvutwilu. Diambu diambi o lokokela e lekwa kiangani. E lekwa ke kiaku ko kulokokela ko. Vo kulendele ko, kulombi ke kina lekwa kwa muntu ko. E kolo, e caixa angudi zeto bakalanga zau, caixa kia mpila ya, i banco kiau. Batudidi e nani, o baba, e vundu, caixa. Ibosi, teka ke kwiza, kubwele mamu, nako na we banco muna Kongo, kudimo sika kalanga. E kolo ke kalanga banco ko de, depois, kisidi kalanda manzo. Ampelo. Wau wa kuna tula e nzimbu, kuna zobaka vana foto Feliz, e nzimbu nkatu. Akimama bavangidi, batekelanga e kwanga kiau, batudidi e caixa, batubanga. Vo kimbundi kevava, bosi kakuna bangula, otangidi. Una kaka, una tuvote vangilanga, mvezi walokokela e lekwa kiangani. Kuna kiau ko, tumini o muntu angani kasumbila kio. Akaka kutu yo makalu, unsumbila e kalu, unsumbila e kingandi. Akaka kundomba vo, oh, se untwikila e número, yatwikila e número wa conta wa depositar. O kumona e mokombe kimene. Owau se una yalongoka wau vo, o muntu akandomba e lekwa ikumvovesa teka twika ntete nzimbu zaku kwaku ku Mputu. Bosi mono ikutwikila. Ao contrário, wau ke uvangamanga diaka ko. Kuma kadi se vava e nkindu. Onge i wamvana to se u muntu wambi. Onge umwene ne nkenda, bika yasumbila o mwana ndioyo telefone. Se nge se i muntu wambi. Oyandi walomba yo kena ye nzimbu ko, kena ye salário yasikila ko, ke muntu wambi kwandi ko. O zowa nani? Ongeye wavana kio, nge i zowa. Kansi o zowa, muntu otukisanga. O zowa kekitukilanga e ngangu. Kwa muntu, kwa nge, kwa ngangu. Kwa ngangu, sa omono i zowa. Tendukisu, kwa nkwa ngangu. Namone. O makieto tuna mau mambi. Tuzolele nanu kina lekwa ke tuna kiau. Diambi, diambu diambi. Kadi o yitu kieto kadi okotele diaka, ole vutuka kuna nwankaka, kadi una timo avoke kuza. O mwana unamvovele, mfungi antikilo nango uno ko. E internet yani. Maladie ma nki, ma yandi motike meta kiela kadi. Kita lenda kota ko, kita ko vutuka diaka ko. Idina nanga internet. Covid-19 kena ya, 19 kena ya. I nanga. Idina. I wawo kadi. O mavangu diaka mambi mena tuna mau. Kuna ntete mbwa, oyeto wantu. O maza tunwanga muntu ometukanga. Oyeto wantu ke tumwene casa de banho, koko konto, koko tusubila, koko tuvangila maonzo. Diambi, mavangu mambi. Kuma o maza mena kota muna nsi a ntoto. Mena filtranga, muna Kikongo kizeye ko kana we bevovelanga. Muna shimi, shabo, ai, kilenda spikanga ko muna Kikongo. E nani ke kile fenómeno yayina. O muntu ake vo febre tifoide kayele. Yela kwa tifoide kadi wau, yeto malária, mbu ye paludismo, tifoide, i mvindu. Diambu diambi, onge utakwenda subila ko momo nzila. Onge utakwenda vangila maonzo momo nzila. Diambu diambi utavanga, mavangu mambi. Yevo wenda lomba kwa muntu vo vidilo, wenda lomba kuna kwa muntu vo, nenda kwa mio kote. Onge mpe kotesa o nkwaku kenda vangila o mambu mana kevangila. Kuma vo okwaku mputu kadi konso vana wele, e nzo zakete zina. Oko ku nsi zeto, e nzo zakete nkatu. Yevo kuta kota muna nzo akete, omono vana kampu shavo. Mvidilo, ngienda mu nzo akete, mvutukishi. Idi indu, idi vo, e kuma kiendele kwame muna nzo akete ya ndeki ko, muna avião. Kuma kadi e nsudi yingi. Então, e kiokio mpe mavangu mambi, kuma kimbevo tutavana kwa wantu ankaka, i kindoki kiokio. Kuma kimbevo kiankaka tutavana kwa wantu ankaka, i mvindu, diambu dia mvindu. O mavangu omaka di apa. O muntu akejidi kuna nzo aku, yandi wau vangila maonzo, no kasumba yayo diayo, no ativa na kekwenda vutuka kuna nzo yandi. Mba divangu diambi, akaka ke dinge vo ko kwa didinge kwe. Beto adiange, e kuma ke midilu madia meno yeno, mana nudianga. Yo yeto mpe diaka tulweke kuna nsi zeto, oyeto diaka mpe vo tulweke kuna nsi zeto. O wantu bavongele vana Luandu, onge mpe vonga vana Luandu. Mavangu mambi tukalanga mau, tuvilakene una twasanzukila. Omono va Luandu ngutukila. Ata kala kuna Kinshasa, va mfulu yalekanga. Tujidi muna Kongo muna 75. Va mfulu yalekanga. E wawe guerra yakwiza, e recua yakwiza yabokelelwanga. Bamene kiele kwa yeto ya onsono, tusidi wowo. Ata iza vutukanga kuna kiremu si twakala, kuna sheshe twenda tinina. Tuza vutukisanga, e yelo ye janela bakatwidi zo, nkatu diaka tudidi. Wawa benu leka, ke va Luandu ko, ke va Luandu kutu ko, va diputa ntete. O Luandu kuma nkatu, o Luandu mais tarde dasumba. Aja kwiza, banza wa batudile dobo. Omono nkenge yaleka vana, tiomo leka, nleka nzo ame kuna Kongo, vana mbazi nlekanga, nzo ame a nianga nlekanga. Kuna nzo a nianga, e mfulu ame ya matombe, otwa to tulu nlekanga twambote. Kuna nleka muna nzo ame ambweno tulu nkatu, kansi kuna nleka ina ya nianga. Shavo história kutu ya ida kutu shavo. E ndozi za onsono ndotanga zina, e zi hotel ngwendanga, kito, awe kutu bevovelanga, tulota tudake tukalanga. O, tufwete kudikululanga mpe, ke tulendi kudikundulikanga. Akaka kalweke muna Kongo, mu Kongo kawutukile, muna Kinshasa yawutukila. Aya iza, mvula 9 yakala kuna Mbanza Kongo. Ku Kinshasa yawutukila. Kansi aya bawutukili muna Kongo ke bazeye vova Kikongo. Akweno amwena wokala, nkia mangu manzoneke, eya ina mbi, mavangu mambi. Ata ka una kwe Kikongo, vana kampu kia Luanda. O wantu bevangilanga kwesa lwe 90% wa Kongo. Kansi alweke vana kampu avovanga Kikongo shavo. Una kuvutula muna mputu. Awe yo vovele, awe ozayidi vo Kikongo mvovele vo kutagwa ko. E kuma uta kundevulwila, awe ozayidi vo ndevula. Kikongo ovovanga, vutulwila muna Kikongo. Tufwete kalanga yo lulendo lwa vovele nding'eto. Vo ke tuvovele ndinga zeto ko, nani okutuvovela yo? Nani ovove nding'eto, eto mosi vo ke tuvovele yo ko? Omono kutu mpe vo nkalange, zake ola mvilakene. O toko diame diaka dia mundele, muna zake ola mvilakene, mpovesele muna Kikongo, nakumboza, yo vovele. Omono vo undoloka. Undoloka, akinga kutu mu Kikongo ivovesele. Fiere ke kikutu nkalanga kiawe. Shabo mpovesele muna Kikongo, ndombe na ke ndoloka. Kinga mu Kikongo ivovesele. E ndozi zame mu Kikongo ndotelanga zo. Wawo yeno nuwutukidi muna Kongo. O wane nuna bawutila muna Kongo nde. Tia, eu não sei falar Kikongo. Falar chique, falar chique. E Lisboa kutu kwa ijidi dio ko. Wakinu lwake Lisboa, wetu kituko yetu asenji. I wau, i wau, wowo kikilu, mambu momo mavanga mo mangi ma yeto wantu, o mavangu mambote makuma vo makete. Mavangu mambi, mau masundi dikikili. Utamona o muntu kuikende kwa kiani. E nzo za Nzambi ekolo zitatu kaka zakalanga: mpelo, misioni, kintwadi. Owau muna Kongo, konso strada, nzo za Nzambi zitatu. Konso strada, nzo za Nzambi cinco. Kansi o mavangu mena saka kake, putatu e, e kia lumingu, bazala. Oku kwetu kuona mu zinzo za Nzambi. O mbazi, ya lelo kulu, o kwenda kwa kia Natale, kia Páscoa, kia Mozare, yevo kia casamento, yevo muntu ofwa, yevo kia batizo, muntu obatiza. I kwendela muna nzo za Nzambi. Wau yeto kuna Afrika, aparte e lumbu ya semana, e lumbu ya onse ya lumingu, vo kiele ku nzo za Nzambi, kimona kwete ko. Kansi diambu diambote mpe nzo za Nzambi, diambote, mu yimbila, suto yimbila, lekwa kiambote. O yimbila, lekwa kiambote, diambu diambote kikilu yimbila. O kwenda kiangi dikambe ni muna nzo za Nzambi, e kile kiese, diambu diambote mpe, luzingu, saúde ivanganga kikilu ya mental, ya tomfo twa muntu, yangalala kaka, yangalala, walembi nuna, muna nzo za Nzambi kwete. Kansi o mavangu, abe mana vavaikanga ko muna nzo za Nzambi. Yango kutwa lata kindenge nini, be kiansikila. Yango, muna Kongo kuma ndinga zole kaka mputu ye dingala. E Kikongo, muna kwa Kikongo mpasi, mputu kaka ye dingala. Alata kindenge nini yango, viste como que ele vestiu, ela vestiu, aquela roupa que ela meteu a semana passada é a mesma roupa. E kuma. O muntu wa Nzambi otuka. Zolana, o mambu betu kulonga, tuzolana. Owau una umu adi longo kwa kusetalanga, i mavangu mambi. I mau momo, i mau momo kadi. I mau momo tutavovela, o mavangu mambi muna muntu. Keti kwe kaka metuka, keti tuna diaka e ntima miamina ko mia nzola. Nzola kikilu ya ntima, ke nzola kunti ya ditu kunti aluka yako. Ke nzola munwa kaka ko. Kadi o munwa mulenda vaika kwani ko vo: E yaya nzolele kuzola, kansi muna nsi a ntima utavova vo kafwa unu mbazi kuna. Tuta mona unu, e mbasu, e maladi ma mpese, e maladi ma mpimpita ya mpimpita, meta vetelo kwani kaka o wantu. Muna kuma kia nkatu kwani kaka, o muntu kavenge kwani diambu ko. O muntu, ntauna kaka o muntu yani mosi kazeye kwani ko vo, diambu kekalanga diau ye nengandi, kansi nengandi wamba kakala e kuma. O ndioyo, kina vo yani vaika kaka ke tuma vaika, konso kia lumingu. Yani vaika kaka kevaikanga, ngolo kaka kekalanga za mu kwenda vava e dimpa diani. O ndioyo muntu kikunzolanga. Kansi muntu kalituma mokenanga ko, kamuza kaka kia, aweyi o mavimpi, wanange, wasikame. Kamuza kaka, i moko kwani kaka lukalanga kiau, kansi o muntu muna nsi a ntima, wabela kalo nkwani. Ovo, o ndioyo kina vo, e nitu kasakasa ikalanga, o ndioyo kikunzolanga. O ndioyo kina vo, o wana ani luzitu kikilu bekalanga, kikunzolanga. O wau yeto wantu, weyi tufwete zingi. E mambu mambote, i mamana tutabela, o mambi, i mamana tuzolele. Weyi wau tuzingila yeto wantu, vava nsi a ntangwa? Nkia malongi tutavana kwa wana tutawuta? Kadi yeto awonsono tuna bonso vo, una mvovelanga vo, o muntu awonsono vava nsi a ntangwa, una mu kalu twina, mu kalu twina, konso kalu, oluta diata, o muntu ani awonso vo kalu kaka vana fulu kiani kekulumukinanga. Kulumuka kekulumuka, e kalu diviokele, bankaka bele kulumukina kuna ntwala, divutuki diaka, i wau twinina vava nsi a ntangwa. O wau, nge ozolele vo o nkwaku kafwa kaka unu mbazi kila. O ngeye kufwa kwe? I kiuvu ikudiyuvulanga. Ke tuzolele kaka mona muntu kiambote ko. Oyeto wantu, o mazunu meto eta onso mu ntoto matala, mu nsi matala, eta onso kwenda tukwenda. Shavo twa mvungule. E futa vo kivide mvungula zele vaka kwande vaka kwa sisidi vovo. Twinina. Kansi diambu tuna diau diambi mpe diaka, mavangu mambi. Unu akina vo mambu ma kimbevo vovele. E mbasu. E mbasu, ulcère muna francês. Shavo yela kwa ntima. Muntu awonso una ye mbasu. Nze wovo, mono kikwikilanga mama kindoki ko, kikwikilanga mo ko shavo. Scientificamente ndandanga. O mbasu yela kwa ntima. O muntu awonso una muna mpuma, muna malu, kenda tadisa e tensão andi. Kenda tadisa e nitu andi kuna kwa dokuta katala vo o menga mandi aweyi melutilanga. E kuma kadi o yandi maza mekwenda vaikanga muna kulu otobwele. Kuma mindele mpe bena yela yeto tubokelelanga vo mbasu, ulcère. E nkumbu zayingi zina za mbasu. Shavo mbasu a mpuma ke isasukanga ko, yela kwa ntima. Erro tubakanga vo loko loke. Akaka wantu bena ye mbasu, kena ye contrôle kwa ko muna luzingu lwandi. O kulu kumvimbidi, o kulu kuvangile mpuma, basulwa mbasu ile. Meje kuma babasulwidi. Wenda kuna kwa dokuta katala e tensão, kuma problema ya tensão okalanga, shavo nsalu ayingi una ya muna nitu. E nsalu yayina ifwete vaika. O vava una otala o muntu una ye mpuma yayina ina tubokelelanga kuma yo mono mosi vo mbasu. Maza ivaikisanga, o maza mamana una mekwenda kuna laboratório nsalu mena. E nsalu i tensão sia vo awu. E mungwa usakidi muna nitu wele kuna ntima, o ntima una vimba. Então, em vez de kafwete vava fulu kina kevaikila, wele vaikila vana kulu. Ulcère. Sia vo tutoma vanganga vo muntu omona. Omona ultimamente, mwana yakala yawukidi muna Mbanza Kongo e mpuma. O mambu, yambaka muna nzila. Kuvo basulwa yabasulwa. E kuma kwendele kuna Vunda ko e? Benda kunzenga o kulu e. Nsevele, imvovese wiza ku nzo ame, kotele ku nzo. Ondiona mwana yakala nsambu kakala zau, mono ngise nkota ngienda kuna zandu muna kalu, oyandi una kwiza. Owau akinavo mono ntalanga o wantu, muna malu mandi mbwene vo mpuma kena yau. Akakota, mu nki yanwukila o mwana yakala ndiona. Tusimbidino yeto tutalanda, nulenda longa o muntu nkaka mpe. Mbakidi e sabão yoyo tusukulwilanga e nlele. Yandi mosi kansi kasukula o kulu kwandi muna maza ma kinzi a mpololo, ke maza ma tiya ko. Ma kinzi a mpololo quer dizer que l'eau tiède, kana maza ma mpila yayina, ke mavulu aka, kansi ke mena tiya ko o kulu kwavia. Osukwidi muna sabão isukulwilwanga e nlele. Ke Omo ko, sabão ya Marseille, sia vo yoyo ya mpembe. Osukwidi. Akamanisa, ide limão kuna nti ame, kuna nzo ame, kuna Mbanza Kongo, nti a limão ngina yau. Nzengele, onikini, onikini. Oyanzilo, yandi mosi onikini yo vavana, unakaza, jama, jama. Omono una nsimbila o kulu kwandi nkatu, kuma kadi, omona ntangwa kimbevo kia nkaka kina muna mpuma kiakina. Então, i bosi akamanisa mbongele água do chefe, muna Mputu sia vo kaporoto, muna ndinga kiaka ya Kikongo, malavu ma ngolo, ma minse. Ke lungwila ko, ma minse. Otudidi, wele kwandi. Tuka vana yakatuka muna Kongo, i una kavanganga e lumbu ke, yandi mosi wiza vanganga kuna lupangu lwame, o maza mono yavulanga mo. Yandi mosi wavanganga o wau una ensa kwandi wele sabão andi yayina yanzengela. Una vutuka yau. Ayayiza vutuka, ayenda vutuka muna mês ya outubro, e mpuma ke isasukanga ko. Isasukidi e mbasu. Wau nani wanloka? E mpuma isasuki. Nani wanloka? Mono yanloka yovo muntu wamvana e mbasu? Bosi yamvovesa wenda kuna Vunda, wenda tadisanga e tensão. E tensão yamanta kikilu yakala. O mwana yakala ndiona, e tensão yamanta kikilu yakala. Omona vo wanwanga e nlongo mia tensão. Kansi yaya, kavangila wo, yevo kavangila wo kuna nzayilu wo nkatu. Sia vo, i mavangu meto mambote mana. Amweni o nkwaku una muna mpasi. Longa e diambu dino ozeye, o wau diambu ngita kunulonga. Una omona o muntu una ye mpuma, umvovesa kasukula o kulu kwandi, yevo koko kwandi, muna sabão yo maza. Akemanisa otudidi e limão, o limão didi vitamina C kena. Akemanisa muna limão, obongele kaporoto, yevo malavu kaka momo mangolo, whisky, yevo nki. Kuma álcool yayingi ina mo, ke ina nani ko, yayina kikilu ya Mbanza Kongo, yevo ya Luanda, sangala kesanga. Otudidi e mpuma mu, kana mu mapata. Mapata, mapata yayina, o ngiela kwa nitu, kwa pele. O mapata. O mapata, akwa ndi o mapata. Wuka kewukanga mpe o muntu. Owau, mavangu mambi o wana, wayindulwilanga o nkwa kunde. Kimbevo betelo. Kinga ke kimbevo, kimbevo. Una kiakala muna nani. Yevo ndilwa aku ke ina yambote ko. Yevo hereditário, hereditário. Nki, e kitu kia hereditário nki muna Kikongo? Kia família, kimbevo kia família. Unakundande? Muna Kikongo hereditário nki? Yevo muna français, héréditaire. Qu'est-ce que ça veut dire, héréditaire ? Tulenda vovela vo, giela kwa kanda, kulutanga konso wana yo wana, muna kati kwa kanda. Aka kakuto mbizi kingandi kudie ko. Ludi, kana nkutu mindele mpe, o una makende beyelanga e nzundu, odie diaki. Odie crabe, crabe. Nkala. Ke leba kiambote ko, ludi. A nkaka zeto bavanganga e fumbwa, ludi kikilu. O mundele mpe, kulendi dia leba kina diaki ko. Kulendi dia mpe e crabe ko, e nkala ko. Kuma kadi ona ikangilanga e nzundu yina. Ludi. I wowo kikilu, e moko kieto kita toma diata kaka. Kana una vo o unu internet ke ina kikilu yambote mbote ko. Kaka mena ita kaka mena kansi, kita diata kaka. Mwamu ndinga eto ya Kikongo, e internet ke ina kikilu yambote ko unu, kansi yo kaka tukwenda diatila malembe malembe. Se twalwaka. I dina vo se tukwendanga kweto ku mfokolelo ya moko kieto, kadi e ntangwa ke isidi diaka yayingi. Muna mavangu meto kaka mambi ma yeto wantu. Mavangu mambi meta kutusunda. Muna mavangu momo mambi, kuzolele mona o nkwaku kakala mbote ko, kuzolele mona o nkwaku vo ko. Ntangwa zankaka nkutu vo, nkundi kikilu na yandi, unda yo nkundi ame kwa wantu kikilu, betoma o zolanga vo, ndioyo mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi. O mvovo mono itoma o zolanga. Nzolanga mpe vo, o muntu okalanga ye akundi ayingi yingi, ovo ndio kikilu nkundi ame, ndio kalendi kumvanga diambi ko, luvunu. Kadi tumonanga vo, ntangu zankaka, bakundi tuwena, nkundi ngina yandi. O mono, nzolele kwa yakala dimosi dina vo, ntangu zankaka mpe ke mvwama kwani ko kanti, una e fiakete fiani, kalendi kundikila e dimpa, kalendi kuntumbila e kinkuti ya vwata. Kanti o nkundi ndiona mono mbokelanga vo, mwana mama ame, kididi mono kididi yani. Yani okwiza kunkode kodi kia kunima. Kia kosi. Yani okwiza kumvonda, muna kuma kia nki, yani kasale yakala diadina, mono kilendi, yandi ofwene ko. Weyi, nta malongi okwete vana kwa wantu ambi yo. Diambi. Diambu diambi. Okala ya kundi nga mbote kwandi. Kansi e nlele miayingi, i nianzi. Nianzi. E nlele miayingi, nianzi. Akundi akaka ka akundi ko, oyetu tuna kaka nkundi, kinga tukole e kodi kia kosi. Oyetu akento, oyetu akento, kikilu yetu. O nkundi kwandi kikilu. Ake nsita ake takusevesa kinga kiokio una kiau i keloko kelanga. I keloko kelanga kiokio una kiau. Ke lekwa kaka ko, ke yakala mpe kaka ko, ye ngangu kwandi kikilu. E mvesi kaloko, ke ngangu kwa kuzinoze yo ngeye. Sengi kasete takumwe. Omona kutu wa, nge koko kaka wazayanga mawonsono. Oh, longoka. Mono mpe longoka longokanga. O fuku sikama sikamanga ntangidi. Vo diambu kizeye ko, e wau kutu, o kumbu tu tuina yeto. E internet, e ola zawonsono zina. Wenda muna Google, wenda tala, soneka, wazaya, wakituka mpe neze mono una nzaidi. Ke vena muntu awonso owutukanga ye ngangu ko va nza yayi. Longoka tulongoka. A tuwutukanga ye diambu dimosi muntu ko. Longoka tulongokanga mawonso. Wau oyetu akento, aka longoka kwingi, ozaye olongoka, oyetu akento, nsita omwene nkwaku ozeye kwandi diambu, diambu diambi omwene nkwaku, e kimpala kuma ozeye, onge kuzeye ko. Mvovesa kalonga, mvesi wa lokokela loko. Loko divangangwa o diambu diambi. O yakala ke diaku ko. Akala ulolo ova nza yayi, konso muntu olenda kala yakala konso kazolele. O nkento olenda, o mwana yakala mpe olenda kala ya nkento ona kazolele. Ovo ndiona una kanikala yo yakala diandi, yevo ndiona una yo nkento andi, kwendi diaka ko. Onge uno vangwa ozola zola we. Dina ke dizola nkwa uvangi ko, ovanga dio kaka umbo diangani. Wau ongeye una kwenda kuna longo lwangani. Wau ongeye kina muntu ndiona daka kikoza kubaka o longo. Bosi yangalale, mpe kuyangalala ko. Ke mbote ko, mambu mambi tukalanga mama loko, mambi. Loko dibokelelwanga, kia vo loko, lekwa kiambi ova nza yayi. I wau kikilu lekwa kiambi, loko, lekwa kiambi. Yeno wana ndumba, wana matoko, e nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lutoma teka matu lwawa, loko, lekwa kiambi. Kadi vo ntela ku wankufi wina, uvavi nanukina lekwa kina vana kufwana ko, nanukina kako, nanukina bosi sotoka. I vo osotoka mpe ofwidi, omwene vo bela kuvike. Tudilanga, bonso wa nsusu, e lekwa kiakina vo ke kiluta ko va laka diani. Ke mina kio ko zoza, kekala kio zoza, malembe, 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 até ke manisa kio. Wau oyetu wantu vo, e wau nanga e lekwa kufwene kio kwaku ko. E lekwa kiakina, e nzimbu zazina kwina zau ko kansi lekwa kaka ngeye unanukini vo ikiau kina kaka osumba. Ikiau kina kaka ngeye osumba, ke diambote ko. Ke diambote ko, omwene nkwaku otomene vwata, tukalanga mpe lokokele, lokokele kio kusumbidi kio ko. Leko kiangani. Yevo giya. Nanga kampe. Wivi wau una bokelwa wo wivi. I wau kikilu, i wau mambu tutavovela vava vo tuvilula e ntima mieto. O mambu mambi tukatula, twatula o mambu mambote. E diambu diadina vo kulenda dio vangila ko, kuvangila ko. E diambu diadina vo kuzeye dio ko, o muntu una yani vana mbela, longoka. Kadi konso kia lumbu kia vanga Nzambi, longoka tulongokanga. Kavena muntu ozaidi mawonso. Longoka tulongokanga vo muntu una yani vana mbela, o muntu ndioyuna, omwene vo, ndioyo muntu, e mpila yani kevangilanga e salu kiani, e salu kiaki kimosi kuvangilanga, kansi mpila yani kevangilanga, mpila mbote. Kuketokela ko, kuvangi ntima keto ko, kuvangi ntima makasi ko, kansi siongo kadiaka vana mbela ni mpasi vo walongoka e ngangu zazina. Vo mwene vo muntu diambu diambote ketavanga, ovo vwata ketomene vwata, tulongokanga o vova vo, ovaikidi kikilu wambote. E salu ketovangidi, kiambote. Tulongokanga kansi yeto Akongo, yeto Akongo. Mpasi tukalanga zau muna vovesa o nkwaku vo salu ovangidi kikilu kiambote. E salu kia nkwaku kiambote kina kansi ongeye kuna mbela ya mbela. Yandi kutu ke banzanga, yani kaka ozeye. Yani kaka ozeye. Ekuma bekunzolelanga kaka? Kina vo yani zola ke toma zolwa kwa mfumu ya salu. Betu kumvavila kaka diambu kaka tutwa. Oh, ntima mbi, ntima loko vanganga mpila yayina. Idina vo ikeke moko tukele kia ovo, moko tuna kia ovava. Muna mokena kwa yeto Akongo wantu. E ntima mbi ke Nzambi ko. Vo i wau una tukidi vovela vo ntima mbi ke Nzambi ko, ntima mbi Satana. O mwana mpangi aku, mwana nleke aku, mwana kitu kiaku. Vo yani uta sansa o muntu. Toma kunsansila muna ntima mbote kadi ke tuzaidi ko, e lumbu kia mbazi tombe. Ekuma mvovele vo e lumbu kia mbazi tombe? Ke tuzayanga o mambu mekwiza mbazi. O mwana aku ngeye uta mona vo o mwana ni ngutidi, yani kikilu, mfwete vondela e nitu, yani mnantu yani kuntadi, yani kuntadisa mbazi. Shongolo ke wau una. O unu lumbu tuta mona vo, o wana mpe owutidi, olenda mona vo, o ngudi mosi olenda o sansanga o wana 10, 11, 12, kansi wana 10, 11, 12, tomba kwau batoma kadila e ngudi mpasi. Kansi o wana kitu kiaku, o wana mpangi zaku, o wana nleke baku, na bauna nkati kwa nzo, vo tomene kubasansa, vo mbazi vo bakitukidi wantu, vo si bakala untona vo, mama nleke kike, kwa yani yasansukila. Vo ngina mpila ya mpila ngia nginina, mama nleke wavanga wo. Va moko ma mama nleke yalutila. Va moko ma mama mbuta yalutila. Kansi unu lumbu yeto, maonso, omonanga kaka vo o mwana mpangi aku kakituka vo se yani ngamba, antu aku, kavanga maonso, tuka nsuka ye nkokela. Ke kwenda vunda kaka vo wele vana mfulu. Ke diambote ko. Idina vo e ntangu eto lweke kwani kunsuka kansi, mama Nkenge, vova mvovo wa nsuka, malongi ma nsuka, ntete twakanga e moko kieto. Mvovo kwa ngeye wina. Tutondele mama Masamba. Nzambi kakala yeto katuvene o mwela tuvovele. O zola diambu diambote. O zola diambu diambote. Muna makanda maonso, ke yeto kaka abantu Akongo. Makanda maonso, o zola. E ndinga zola yina. Tuyambula o mavangu meto mambi. Kuma una bandi o nkwaku e mbi, o mbazi dilenda kuvutukila mpe ongeye. Owau tufwete kudisadisa yeto tuna, una sadisa o nkwaku, zola o nkwaku una kudizolelanga. Sadisa mpe o nkwaku. Onge mpe osadiswanga, tondanga. Ofwete lomba matondo kwa Nzambi. Omono nkalanga muna nzila Mbanza Kongo, wantu ayingi ke banze ko. Omona bena kunto, o matondo, sha vo o muntu akekuvanga matondo, kimvene lekwa kiashikila ko. Sha vo utadi vana lose lwa muntu kiakina kiese kena kiau, e lekwa kina umvene, kunze ko umvene. Sha vo fite mona kikilu tondo dia yingi. Sha vo una mona kikilu vo tondo dia yingi. Aya kutu wavana lekwa kia yingi, katonda. Katonda. Ondio umvene lekwa kikondwa mfunu. Nzalu kaka umvene yevo mbele, yevo nzungu. Talanga to kiese, muna yayi lumbu mbika ya dia kaba muna Kongo ye nzenze. Muna nzungu yalambilwa yina yaka ya kolo kutuka, bola kutuka, kuni nonkendo, nzungu yankayila. Umvangidi muna nzungu yina yankayila, e mpuku zikumfidila kuna nzo ame, ye mbika. Nke kiese ko kakina. Kiese. Kiese. Então, tuzola shina, una tukuizolelanga. Tuyambula o mavangu meto mambi. O nkwaku vo yela keyela, vo una kiau umvana. Akafwidi kevena diaka, akwendanga kia wantu bena wana beza, oyandi kazeye o diambu. C'est trop tard. Tondele. Lumbu kiambote lumingu lwambote, muna 21 hora, hora kwaku, americano, ye wana América, bekota muna Kikongo kiasoneka. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele, toma fiauka muna moko kieto kiaki tuna kiau. Batudidi e I kaka dia nkatu. E Y bakatwidi e luyindula. Ke wau ko. Oyau kadi dibesobelanga yo, e yau a mindele, oyeto wau tuvwidi nkumbu zeto, kina tukwenda sonekesanga o wana. Kina tukwenda sonekesanga o wana, vo mwene vo. Vo mwene vo yau ka batomene soneka ko, nge fwete vova luvutukila ke wau na ko, ena isonamenanga. Wau oyeto kutu vo mundele ya muteka mete. Wa yeto ko yi itome. Omono na tuidi e, iwe ya, nkumbu ame ke Nkenje ko, nkumbu ame Nkenje. Nkende. I wau una tuidi bangilanga, ina ko. I wakati vo basobe, bakatudi kaka e sona dimosi, basobele sona, e nkumbu ifwatakene. Isobele. Ii. Idina vo. Kala vo ndwa oyau e nkumbu zau ke zasoba ko, oyeto ekuma ezeto tufwete sobela? Yeto ekuma, ii. Solanga omono kuna registo ya kwaku. Owau una yasonama na Nchingani, Nchangani kikilu, Nchangani. Kesha vo konde Nchingani. Kevela kwani Nchingani ko. Nchingani. Ah, Nchingani kwani. Malonga, mwan'ame, Malonga i nkumbu andi, Malonga. Ngidi vo badi bavove mbo Malonga kunjami. Vo ke kuna kiaku ko, muntu tudila dio nkatu, vo kuna yandi ko. Ah, bon. Nkumbu ina ye significação andi. I wawo kikilu idina vo, e moko kieto kilweke kwani ku mfokolelo, ntondele kwayingi kikilu mama Nkenge, muna moko kieto tukele kiau o lumbu kia unu. Bosi tukwiza diaka, muna yavova kala vo, muna sabala dialuta vo, i nkumbu antete wakota kansi ke nkumbu antuka vo, e nzila wau yatoma, tuka e stress yakala wau. E stress yakala wau, bosi yasoneka mambu mayingi kutu kiavovela mo. I wau kwani, i wau kwani, e nkumbu antete kadi zakametanga vo ye vumu kutu te bulukuita vo. We, ingwe ntama mu kwenda kuko kwa kuna vumu kibulukuita. Kansi vo wiza kaka ovovelo, ah, iwo kwani meka dilanga o ntima uvuvamene. Ina vo, bosi tukwiza. Kansi diaka, o mama Marcelina kuna Londres kakuntula lezo, mbo obese vo omono yaviokela kokala, Nkenge, bosi kwa ko mono, kani mono, inko wakinwa. O nani diaka, umbobese diaka o Joana Freta diaka, kwa mana, ta onge kutoke ozwe, toma vove Kikongo, mono, e Joana, kadi omono. Ii, i wo, idina vo kuvovesanga kwa Kongo, onto. Omono kuna supa. Omono aosha vo, inusisidi ntondele, ntondele. Inge, ewa, tatu, my friend, iwe ngeketo kikilu oku mfokolelo. Ntondele. Tutondele, tutoma sala, muna sabala diaka dikwiza, bosi tukwiza, yoyo. Yoyo, tutondele, ntondele.